Zeén nobir en zamanat hindilla sahaba, Allah rastat don doulot gori zaito re sadaka. Ek wakiya Allah boyan goriyum. Ar funoiya ore boyan tarare hone sanaiyum. Aksar sahabain dor dilot asé re sana. Aba boyane gottam jili sod dilot ye tamanna. Gazwaye Uhud zehon cúru óilo, Hozrot Asem Salfar duwa fua kotol gorilo. Beiman fua duwa zehon kotol gorilo, Salfaye nize nize minnot manilo. Ar fuare ze, ar fuare ze niki kotol gorilo, ai anor bodola ek din laiyum tuáñra funilo. En hoiyore elan goijje ze ki ei Asemor matar mala ani diba, di zaiba. Asemor matar mala zodi ani di zaiba, mottor bottor ze ani dibo te 100 uñt hadiya faiba. Matar mala ani faile iba loi corab haiyum. Ar ek din noile ek din Asemore zane furaiyum. Uçor lalsi goillo Sufiyan ibne Haled boyan funiyo. Sufiyan ibne Haled e húniyo uçor lalsi gorilo. Kessú mazlum manúic, izzot wala manúic nobir dorbare ailo. Rosulottu hoiyó gán sahaba magi loilo. Rosulottu hoiyó gán sahaba te hon zai mager. Rosul nobi dite kintu mone mone baber. Ar tarar hotáttu Rosul nobi louti no ailo. Zedún sahaba magi Allar nobi tarare dilo, hér bútore yar Asemore fosón gorilo. Aseme waz goille beci cúndor gorito. Asemore zehón magi Allar nobi Asemore dilo, zaite zaite doko zai bat ahadi cúru gorilo. Adda fot zai ehón munafiki cúru gorilo. Makka wala, ai Makka wala, duka di zar Allar nobire. Ai Makka wala, duka di zar Allar nobire. Kessú sahaba mager goi zai nobir dorbare, din cíkibar lage sahaba do nobi arare. Makka wala, duka di zar Allar nobire. Makka wala duka dedde Rosulore. Ei hoddur sahaba mager zai nobir dorbare, hoddur sahaba mager zai nobir dorbare. Bas riwayot ot doc zon, bas riwayot ot só zon, bas riwayot ot doc zon, bas riwayot ot só zon. Ei Allar nobi diyerar Cánti óiye tarár mon, cánti óiye tarár mon. Ek rewayot ot doc zon, arek rewayot ot só zon. Diyerar beiman ólor, e cánti ói giyói re mon, cánti ói giyói re mon. Bak beimani cúru gorer, addan fót zaiyóre. Nobi sahaba keram dilo de tarare, bátta sahaba keram nobi dilo tarare. Zaite zaite hoddur gelo, aró ki soge tará ki dekílo, tir tolowar loiya 200 boddin ókkol dekílo, beiman ókkol dekílo. Zaite zaite ki dekílo, dekí tará taajjub óilo. E tir tolowar loi baiyain 200 kafer dekílo, 200 kafer dekílo. 200e mukabela gorer só zon loiyóre. E ducóte mukabela gorer só zon loiyóre, Allah pake modot dilo sahaba ólore, Allah pake modot dilo sahaba ólore. Makka wala duka Rosul nobire, Mokka wala duka dilo Rosul nobire, cóhid goijjíl fore zaiya biyagunore, cóhid goijjíl fore zaiya biyagunore. Kafer okkol zehón deikké sahaba keram farot uiththé, kafer okkol zehón deikké sahaba keram farot uiththé, lamattún to kafer ókkole norom sáte daikké, norom sáte daikké, no accúm, no accúm, no mainnúm tuáñrare. No accúm, no accúm, no mainnúm, mara tuáñra beiman ókkolore. Hon kisimma cóhid goijjíl sahaba ókkolore, fore zaiya cóhid goijjíl biyagunore. Emen bafe zuddo soler, aró emen bafe zuddo soler, kiyóre kiye no dekere. Emen bafe zuddo soler, kiyóre kiye no dekere. Kafer ókkole thíki thíki sahaba ókkolore tir marer, sahaba ókkolore tir marer. Emen bafe zuddo soler, kiyóre kiye no dekere. Zor fura fore far, saidda hottún tir marer, saidda hottún tir marer. Zuddo goitte goitte cóhid gori felle fañs zonore, zane baki raikké bái ain tin, zane baki raikké bái ain tin zonore, cece hale cóhid goijjíl e tin zonore. Abdullah ibni Tarek óite Zaid ibni Dosare, Hozorote Hubaibore zinda goijjíl tarare, tara tin zonore. Ei Abdullah ibni Tarekore, Zaid ibni Dosare, Hozorote Hubaibore zinda goijjíl tarare, tara tin zonore. Aró Abdullah ibni Tarekore kafer ókkole ki hoilo? Tore ei diyum toile zubane Muhammod kera foitte ho, Muhammod kera foitte ho. Abdullah ibni Tarek hoór hono thaimot en ói no fare, zane maille mari fela mui dur kuttare, zane maille mari fela mui dur kuttare. Kafer ókkole duka dilo, kafer ókkole duka dilo nobi safore, nobir hañse zai magile sahaba, nobir hañse zai magi loilo sahaba ókkolore, nobir hañse zai magi loilo sahaba ókkolore. Hozorote Asemore cóhid goillo, kintu Aseme te o bái age zaillo, solo bái ki hoilo? Asemor matar mala faile coraf faibo, coraf faibo hoilo, coraf faibo hoilo. Moronor cóhid óibar songe songe Hozorot Asem dua goillo, "O Allah, mor lacore tui huda baisai raikko, tui huda baisai raikko." Asemor laco bái, Asemor lacore to Asemor lacore giri raikkil moudu fuk zaiyore, beiman ókkole matar mala loito no fare, beiman ókkole matar mala loito no fare. Dinot zehón loi no faillo, raitor, raitor intezar gorilo, rait óile to matar mala tehone hari loibo, tehone hari loibo. Rait aiccé ar matar Asemor lac bahaini ói, Asemor lac toi o bái bahaini ói, dole tuwa nai ore beiman ókkole, loi no faillo Asemor matar mala re, beiman ókkole, loi no faillo matar mala re. Tin zonore cóhid goillo, tin zon ziñata dórillo, iyar bade Abdullah ibni Tarekore cóhid goillo, aró dui zon zinda dóri kafer ókkole loi gillo, kafer ókkole loi gillo. Foñsíc, foñsíc cói uddí beccíl Zaid ibni Dosare, iyar bade cóhid goijjíl de loi zaiyore, iyar bade cóhid goijjíl de loi zaiyore. Hubaibore cóhid goillo, lamba hadis. Lekíla, sórt mazé yó fulaiyá báiya, yían tún buzíyo, tuáñra yían tún buzíyo. Ótol accíl sáhaba keram kalmar uore. Mozbut accíl sáhaba keram kalmar uore. Ene ótol táikkam añára báiyain touhidor uore. Ene ótol táikkam añára beggún kalmar uore. Óra horir no bone de ofadar. Ó dulabái, e hotá gán tuáñttu tóile tabori bothar. Bout maiyafuain asé, ó bái, hóra-hórir bismare. Ar nizor zamai górot táki ehón fusár no goré. Nizor baf no tákileu asé tuáñr ammajan. En bibi górot ani no hañdaiyó tuáñr maiyar hoillá gán. E duniyait tuáñr baf mar beci ehesani, nizor baf ma no háiyone tuáñr hamani. Allaye forabaiye de elmo Kurani, Allah diye mukkán saile ki cúndoijja nurani. Tuáñr baf koborot, Allah kobor gorok nurani. Masha Allah, kúci lager Moulanar fua, masha Allah, boddá alem duniyait tóile. Bonila gom bala namdar maincór fua, mottor fottún ó tuáñlla ehón gorí zai dua. Hás gorí ma zononir hédmot goríyo, hár dudor dahár baço dud háiyone falon óiyo, yían monot goríyo. Maiyar dulor duk no diyo bibir hotá loi, añáttu honó tuáñre edin zano foribó de hoi. Añáttu bare beccano o adoror Moulana. Masha Allah, e romote tuñí hoilari bana. Ó bái, nizor mattú fusár goijjó. Tuáñr bibi hédmot gorénne, gorénne. Ma zononittu fusár goijjó, hédmot gorénne dulé. Ma zononittu fusár goijjó, hédmot gorénne. Ó dulabái, kiyal raikkó nizor bibi salone, salone. Ma bafottún fusár goijjó, hédmot gorénne dulé. Ma bafottún fusár goijjó, hédmot gorénne. Tuáñr uore baf bafor asé ehesani, tuáñre foraiyé de baf ma elmo Kurani, mukkán saile nurani. Tuáñre foraiyé de baf ma elmo Kurani, mukkán saile nurani. Honó ham horosor thaimot zai zai kamera zai luçénne, neçénne. Tuáñr mattú fusár goijjó, hédmot gorénne dulé. Ma zononittu fusár goijjó, hédmot gorénne. Ek zagat aijja dola óiye dui holla. Fusur fusur dibó tuáñre bóut dhoikká solla. Ó bái, zuda óibolla. Fusur fusur bóut dhoikká dibó re solla. Háitto ma bafor holla. Honó asó babir hotá loi loi ó dula solibá ne, solibá ne. Aijja raitta wada goró in goribá ne dula. Fulai hoódde kawalót no maittam gom óito hoódde. Aró dulabái, kiyal raikkó bibi salone. Tuáñre bibi añá hodi no hotá. Tuáñr bibire mukkán bái táibo fotfoitta. Ar ze soilor randi randi háito mon moitta. Ó ma. Ar ze soilor randi randi háito mon moitta. Noile sokkún gotgoitta lal táibo de hamarailua. Tuáñr bibire mukkán bái táibo fotfoitta. Ar ze soilor randi randi háito mon moitta, ó bái, háito mon moitta. Ar horaito nisit tuáñre hoibo, ar edin ham kene goribo, zuda óiba ne, óiba ne. Ma bafottún fusár goijjó, hédmot gorénne dulé. Tuáñr mattú fusár goijjó, hédmot gorénne. Bóut maiyafuain zamaittú bare kuala de salak. Matar uore uri zodi dito saile bak, dula báñgi diba bak. Kawala hami tuáñre aijja cíkai de de zu. Hoódde hotá ó dulabái tuáñr montú. Ó bái, ki gora foribo de tuáñttu. Ó bái, moribar loi gurai gurai fiçor uottún marone, marone. Ó asó ma uzu óibo marar harone, ó bái. Ó asó ma uzu óibo marar harone. Ó dulabái, kiyal raikkó nizor bibi salone, salone. Mabafottún fusár goijjó hédmot gorénne, ó bái. Mabafottún fusár goijjó hédmot gorénne. Saiyó abar Kawal Hamidi maitto hoiyé hoi. Asómare no mariyó, sijjadar gua loi, dula lamba hosi loi. Allah dile kitabor hotá córiyotor zaim. Foila maitto hoiyé dula tin bosóijja háim. Dulaye hoódde e háim hoçé faim. Ken dua? Dulaye hoódde tin bosóijja zoli hoçé faim. Ehón zoli hoçé faim. Abar kut kasari bonno dóre dulir mata façone, façone. Tuáñr théngor samnot aibó siyasi taçone. Tuáñr théngor samnot aibó siyasi taçone. Abar en mara no mariyó tuáñr gosá hora. Saiyó dhak fataijja lati maille uçibó dóra. Ó bái, en mara no mariyó córiyotot nai. Ar tuáñre beci zano, añí kiyólla buzái, ó bái, añí kiyólla buzái. Ar nizor bibi buzi fare, bisan zudar harone, harone. Córiyotor lainot zaiba tui no zanone, dula. Córiyotor lainot zaiba tui no zanone. Hono asómare hoidde no, biya gunolla. Tiañ di Kawal anni dulire fuçar kiyólla, dula báiyor muk kala. Ekzon olla hoidde no, muke no goijjó adar. Ó dula bái, añí buzinde dil fure falla, mato dil fure falla. Ó bái, ar no hoiyum tuáñre tóile, batta gori buzonne, buzonne. Mabafottún fusár goijjó hédmot gorénne, dule. Mabafottún fusár goijjó hédmot gorénne. Hodún maiya fuain asé hondhoilla dhakkua. Ek fara moris bariya deháibo fakkua. Ó bái, deháibo fakkua. Raitta hoibo tuáñttún ehón furir beci at. En hoile montor, ó bái, bazibo tuáñr gat. Hotá hóraf dua. En hoile montor saiyó bazibo tuáñr gat. Ehón bazibo tuáñr gat. Abar tuáñr bibiye moris no bari, tuáñr maye baittone, baittone. Ó bái, fek furani no deháiyo, inor harone, dula. Dil furani no deháiyo, inor harone. Ain goitte goitte lagibo kusur kusur. Aró tuáñre zuda óibor solla, dibore fusur fusur. Inno dóijjo dulir hotá gó, cúndor gori tákiyo. Maiyerá to cúndor zibon tuáñra goriyo, dunuzone goriyo. Maiyor hédmot goille zaiba jonnotor bagane, bagane. E hotágan hoiye nobir hadis Kurane, ó bái. Hodún maincé zani bade udda no mane. Mar feçottú adoror fut tui foijjó lenda, maiyer baçot dud kabaiya goijjé de thanda, ó fut goijjé de thanda. Bibir hotá loi hoctó dile mano, maiye no hañdibo ne, no hañdibo ne. E hotágan decor báiyain monot táibo.